Nova Galileia! Uma salva de palma, comunidade Nova Galileia, né, que, né?